Wetu au duke mus. Okwa ngu kairai tin ke mara ha ya ne ngu kairai ne ngu kairai. Ai ke ne kairai dira me ya ne ya kaira. Re si e ma buroni e. Ai tin ke mai kamira si si na kita e di pa buroni. Ne ke home mu tuni wi ke ne home home mu era ya ne. Iroi ka home home ya ya. Baba, nunke kera sanyo tuke neni, aba bese, karo. Kwa karo ma. Neke kaba tuye, kini era, kamera ko yane, si chere kini, kuku itin kini habo. Mabe yo kwa kuku ya, kuku itin kira ne kuku ira kuya kuku. Ai tira toro, si kamera, si chere, kamera ka, si chere, ton ton ko era ka. Si chere huni, si chere ka. Susa kamo oti. Kugiro tera amo osu pere sa tia usi. Hai ngari kue ti dua tu nga bani kue un tiende ina. Nga patara kua un tiende. Le tia uli le ti tia kua kaisa tu le kauna. Kue dua tu musi ngati kaisa. Ani ki mama. Ole, ida kue tu ka sikara uka onte kera kaine ti sore sakara kau ni ngu ngaskani. Lihteba. Lihteba. Ti tu ke teba ni am. Abe tu ke tawa ko tu ni am. Eno tu ibara kuma sai kere. Tai kene huni. Kuse tu kura akao. Ko tu kisa neni ka. Te ingaska, ko ingaska. Ti ne kani konto. Neke sobe. Kani nara kai, ne te kira kai, bo musa hau, omsu kwa kani abra. Wa bara hi gani. Nei, nei. Nei, kat kire kadu no sara sara. Situ ke nei kani so. Kau ke tinu kora an an ro ye tra mu. Ai aba ni ba ni an an ko jaba. Mara. Wanu an kara gugu tu titu ka turi kara nyuo tu musun opo ko amo. Opo ko amo, opo ko amo. Kon kon am nga sa. Eto ne un tin ke ana ne. Ne na. Ni tu an anun kine. Sita ku kan kuya kan se mu mama. Lana e aba eskero tin ya. Henga di dira me ku di tin ya. Eske ne ni wawi ya lana iwa ya ne. Mek pandi tu Kamana batu kura ngai kine pera. Arabe ka gu klera angine bang haba gu kleri wai ka tuya. Uri tu bai ka usi kura nyu upu ko ang kiane. Obe tu ba kura ko wan kura ko bu tu aku ba tu ro sa tu kura ko mu ke kan ke ni ka dia. Ya. Tu na da ke kuro kai na. Maske mata bro koiba. Iya, rao. Ayo. Iya, iya. Mami ke pui wai na ukian wai. Ama. Aki baraka. Abe to ke le wani.